Nyob zoo cov ntseeg suav dlawg, zoo sab ntau kws hnub no koj nkaag rov qaab rua huv peb channel nyob huv Vaajtswv lub xub dlag. Channel ntawm no yog ib channel kws peb qha Vaajtswv txuj lug hab peb xyum ua le Vaajtswv txuj lug hab kom Vaajtswv tug Ntsuj Plig muab peb lub neej hloov dlua tshab, kom peb muaj cuab kaav kws yuav moog qha tau rua lwm tug. Peb twb kawm taag lug lawm tas Vaajtswv yuav npaaj tsaav tuab neeg Yixalayees ua ib tsaav tuab neeg kws tau koob moov hab muaj koob muaj npe. Vaajtswv ua peb yaam lug moog npaaj puab lub sab lub ntsws tog tug Cawmseej kws yuav yug lug rua huv puab tsaav tuab neeg ntawm no ua nplajteb tuab neeg tug Cawmseej. Yaam thib ib kws peb twb kawm taag lug lawm yog Vaajtswv muab ib txuj kev cai, 10 nqai kev cai rua puab coj, qha kom puab yog ib haiv tuab neeg kws yuav tsum muaj kev li kev cai. Hab txuj kev li kev cai ntawd qha kom puab yuav tsum tau hlub Vaajtswv hab saib taug Vaajtswv, xob moog puab tej tug mlom lug rua puab pe lossis xob moog muab tej yaam lug hloov Vaajtswv lub chaw. Hnub no yog yaam thib ob kws peb yuav kawm txug tas ib qhov kws Vaajtswv yuav npaaj tsaav tuab neeg Yixalayees lug moog yug tug Cawmseej yog Vaajtswv npaaj ib lub tuam tsev rua cov tuab neeg Yixalayees kom puab tau ua chaw pe hawm Vaajtswv hab tau ua chaw kws Vaajtswv lug ntsib puab hab lug nrug puab has. Yog peb saib nyob huv phoo ntawv Tswv Dim tshooj 25 nqe 8 mas peb pum tas lub sij hawm kws Vaajtswv coj cov tuab neeg Yixalayees tawm nraag teb chaws Iziv lug, puab lug nyob rua tom tebchaws suab puam mas Vaajtswv ua yaam thib ob rua puab npaaj puab lub sab lub ntsws. Thaum puab muaj puab tug Vaajtswv lawm es puab tau pe hawm puab tug Vaajtswv. Qhov kws Vaajtswv npaaj ntawm no yog Vaajtswv has rua Mauxes kom Mauxes yuav tsum tau ua lub tsev ntaub. Lub sij hawm puab taug kev moog moog lug lug mas yog ntawm puab yuav ua tsi tau ib lub tsev khov kho, tab sis puab ua tsev ntaub kws txug caij kws Vaajtswv hu puab tawm moog, tes puab sawv kev moog tes puab muab lub tsev ntaub qhwv tes puab kwv lub tsev ntaub nrug puab taug kev ua ke. Tswv Dim tshooj 25 nqe 8 mas Vaajtswv has kom Mauxes tsim lub tsev ntaub has rua ua chaw pe hawm Vaajtswv. Vaajtswv has le nuav, puab yuav tsum ua ib lub tuam tsev kws yog tsev ntaub kws dlawb huv rua kuv, sub kuv txhaj le yuav nrug tau puab nyob. Lub hom phaj ntawm lub tsev ntaub ntawm no yog ua ib qhov chaw kws puab tau tuaj pe hawm Vaajtswv, hab ua lub qhov chaw kws dlawb huv, ua lub qhov chaw kws Vaajtswv tau lug nrug puab nyob hab nrug puab thaam hab qha puab. Qhov chaw ntawm no yog ib qhov chaw kws Vaajtswv nyob tau rua huv. Yog ib qhov kws ua rua peb pum hab peb to taub has tas Vaajtswv xaav kom puab muaj ib lub tuam tsev ua ib qhov chaw rua puab tau tuaj sib txoog ua ke pe hawm Vaajtswv. Tswv Dim tshooj 29 nqe 42 mas nwg sau has le nuav, ib tam rua ib tam mej yuav tsum ua kev cai hlawv khoom fij le nuav tab meeg kuv rua ntawm lub tsev ntaub sis ntsib lub qhov rooj, lub qhov rooj nuav moog le. Qhov chaw ntawd yog qhov chaw kws kuv yuav ntsib kuv tsaav tuab neeg hab nrug koj thaam. Nuav yog nqe Vaaj Lug Kub kws Vaajtswv has rua Mauxes has tas ib tam rua ib tam puab hlawv tua tsaj hlawv fij puab rua Vaajtswv, mas puab yuav tsum muab cov ntshaav coj lug moog theej txhoj ntawm lub qhov rooj kws nkaag moog rua huv chaav kws dlawb huv. Mas yog ntawm puab yuav ua le nuav moog kom txug lub kws tug Tswv Yexus lug yuav lug tuag theej tuab neeg lub txhoj. Qhov chaw nuav yog qhov chaw kws Vaajtswv yuav lug ntsib puab, yog qhov chaw kws Vaajtswv yuav nrug Mauxes thaam. Qhov nuav yog ib yaam kws ua rua peb pum tas Vaajtswv npaaj lub tsev ntawm nuav ua kom Vaajtswv lug nyob tau rua huv nrug cov tuab neeg Yixalayees thaam hab yog puab tua tsaj fij puab rua Vaajtswv tes Vaajtswv zaam txim tau rua cov tuab neeg kws muaj txaug muaj txhum rua Vaajtswv. Ib qhov tseem ceeb yog lub tuam tsev yog qhov chaw kws Vaajtswv lug ntsib Mauxes hab nrug Mauxes thaam. Peb paub tas Vaaj Lug Kub yeej has le nuav, Vaaj Lug Kub yeej has tas txhua zag kws puab muaj kev nyuaj sab ntxhuv plawv kws puab tawm tsaam Mauxes es Mauxes yuav moog nrug Vaajtswv thaam, mas Mauxes moog rua lub tsev ntaub. Nyob ntawm Tswv Dim tshooj 33 nqe 11 mas tug Tswv nrug Mauxes thaam tim ntsej tim muag ib yaam le ob tug phooj ywg sib thaam. Tes Mauxes maam le rov qaab lug rua tom lub yeej, tab sis Mauxes tug tub khai hluas kws yog Noos tug tub hu ua Yausuas, nwg yeej tsi tawm lub tsev ntaub. Txhais tau tas nwg yog tug kws tu lub tsev ntaub ntawd hab nrug Mauxes ua dlej ua num ua ke. Mas Mauxes nrug Vaajtswv thaam mas thaam tim ntsej tim muag le ntaag. Mas yuav kom Mauxes nrug Vaajtswv thaam tau mas Mauxes yuav tsum moog rua lub tsev ntaub kws moog nrug Vaajtswv thaam. Qhov chaw ntawm nuav yog ib qhov chaw pe Vaajtswv, yog ib chaw kws puab nrug Vaajtswv thaam tau. Nyob rua Tswv Dim tshooj 25 nqe 18 rua nqe 20, mas nwg has txug ua lub tuam tsev ntawm nuav, mas nwg has txug ua lub chaav kws dlawb huv tshaaj kws Vaajtswv lug nyob rua huv. Mas nwg has txug kom muab kub muab tooj coj lug puab ua ob tug tim tswv Khelunpee. Mas ob tug tim tswv Khelunpee no yuav muab ib lub thawv kws rau phau Vaaj Lug Kub, mas yuav tau muab lub thawv ntawm nuav ca rua, muab ob tug Khelunpee lawm ntawm nuav rua saab nrau mas muab phau Vaaj Lug Kub ca rua huv, mas muab coj ca rua ntawm chaav dlawb huv tshaaj plawg. Vaajtswv has rua Mauxes tas, lub phij xaab ntawm nuav yog qhov nyob nruab nraab ntawm Vaajtswv hab tuab neeg. Mas qhov chaw ntawm nuav mas yuav tsum yog ib qhov chaw kws dlawb huv tshaaj, tsi muaj tuab neeg kws muaj cuab kaav yuav nkaag moog tau rua huv chaav ntawm nuav. Mauxes tuab leeg xwb xwb le nkaag moog tau. Ib xyoos twg ib zag twg pov thawj hlub kuj muaj cai nkaag moog thov Vaajtswv zaam txim rua tej pej xeem hab theej tuab neeg lub txhoj. Tab sis qhov chaw ntawm nuav yog qhov chaw kws Vaajtswv nyob, Vaajtswv xaav ntsib Mauxes thaum twg tes Mauxes moog nkaag rua qhov chaw ntawm nuav es moog nrug Vaajtswv thaam. Mas peb pum tas ib qho kws Vaajtswv ua rua cov tuab neeg Yixalayees kom npaaj puab lub sab lub ntsws lug nyob ze Vaajtswv ntawd mas yog 10 nqai kev cai taag. Mas lub tuam tsev ntawm nuav yog lub kws yuav qha 10 nqai kev cai hov ntawd rua cov tuab neeg, kom tuab neeg coj moog xyum hab coj moog ua lawv le Vaajtswv txuj lug qha. Peb paub tas thaum Vaaj Lug Kub tshab Vaajtswv yeej npaaj ib qho ua Vaajtswv lub tuam tsev. 1 Kauleethaus tshooj 3 nqe 16 rua nqe 17, mej tsi paub has tas mej yog Vaajtswv lub tuam tsev hab yog Vaajtswv tug Ntsuj Plig lub chaw nyob no los? Yog leej twg rhuav Vaajtswv lub tuam tsev, Vaajtswv yuav rhuav tug ntawd, rua qhov Vaajtswv lub tuam tsev yog lub kws dlawb huv hab mej yog lub tuam tsev ntawd. Qhov no yog ib qho kws qha rua peb paub tseeb hab peb pum tas Vaajtswv lub tuam tsev yog qhov tseeb, Vaajtswv lub tuam tsev yog qhov dlawb huv. Yog ntawd yog peb rhuav lub tuam tsev hov ntawd tes Vaajtswv yuav rhuav peb ib yaam nkaus. Lub lug Askiv kws peb siv lug txhais lub lug rhuav lub tuam tsev yog lub lug defile. Lub lug defile ntawm nuav yog ib yaam kws ua kuas tsi huv na, yog ib yaam qha tas lub qhov chaw dlawb huv peb defile lawm mas txhais tau tas peb ua kuas qhov chaw ntawd tsi dlawb huv, muab kev txaug kev txhum lug rua huv. Es Vaajtswv lug yug tuag theej peb lub txhoj, yog thaum peb lug ntseeg Vaajtswv lawm tes Tswv Yexus Vaaj Ntsuj Plig lug nyob rua huv peb lub sab. Es thaum nwg lug nyob rua peb lub sab tes nwg muab nwg cov ntshaav ntxuav peb txuj kev txaug kev txhum huv tuab si, hab kom peb lub sab dlawb huv rua ntawm Vaajtswv. Es muaj ntau zag lub sab ntawm nuav yog qhov chaw kws Vaajtswv lug nyob. Es peb xaav nrug Vaajtswv thaam los peb muaj cuab kaav kws nrug Vaajtswv thaam tau ntawm peb lub sab hab rua Vaajtswv. Ib qho kws puab siv lub lug defile ntawm no mas yog qhov kws thaum peb dlaab peb mlom luag muab tej yaam khoom tsi tseem ceeb kws tsi yog Vaajtswv ntawd coj lug saib tseem ceeb tshaaj Vaajtswv. Peb ua peb lub neej rua yaam khoom kws peb ntshaw xwb, peb tsi ua lub neej rua Vaajtswv. Ua lub neej tsi muaj kev ncaaj kev nceeg. Peb sib faib ua paab ua pawg, qha kev ntseeg cuav, tej tug yaam ntxwv coj lwm tug moog ua txhum, xws le peb ua sab phem sab tsi zoo, tshev tug ub tug nuav, ntxub lwm tug, tsi muaj kev zaam txim, has luag plig, los yog tej yaam nuav yog tej yaam kws peb ua rua peb lub sab tsi huv lawm. Peb ua rua peb lub sab tsi huv, mas nub twg peb ua rua peb lub sab tsi huv na, peb tsi leeg txim pub rua Vaajtswv mas Vaajtswv yuav rhuav lub sab hov ntawd, rua qhov Vaajtswv yuav nyob tsi tau lub hauv sab hov ntawd, hab Vaajtswv yuav lug nrug nwg thaam tsi tau. Nwg has lug rua Vaajtswv los Vaajtswv yuav tsi tau tau, rua qhov txuj kev txhum ntawd thaiv Vaajtswv hab peb lub sab lawm. Vim ntawd ib qho kws tseem ceeb tshaaj plawg nyob rua peb lub sab kws peb defile, los yog ua kuas tsi huv, yog kev nkauj kev nraug, taam lug quas puj quas yawg hab ua tej yaam kws tsi tsim nyog ua. Qhov nuav yog peb ua rua peb lub sab tsi huv lawm. Muaj yaam kev txaug kev txhum nyob rua peb lub sab tes peb lub sab tsi huv. Vim li ntawd kuv nqua hu tas thaum peb xaav txug Vaajtswv lub tuam tsev tes xaav tas koj lug ntseeg Vaajtswv lawm tes koj lub sab yog Vaajtswv lub tuam tsev, yog Tswv Yexus qhov chaw nyob, yog Vaaj Ntsuj Plig qhov chaw nyob. Vaaj Ntsuj Plig hab Vaaj Yexus puab yog tuab neeg dlawb huv, puab yog tuab neeg kws puab yog Vaajtswv tug kws dlawb huv, tug kws muaj hwj chim. Vim no puab yuav tsum nyob lub tsev kws dlawb huv. Muaj ntau zag thaum peb ntseeg Tswv Yexus, Tswv Yexus twb zaam peb txuj kev txaug kev txhum hab siv nwg cov ntshaav lug ntxuav peb txuj kev txaug kev txhum lawm. Tab sis peb lug moog ua neej tes peb rov qaab moog txuj kev txaug kev txhum dlua, tes peb ua rua peb lub sab tsi huv lawm. Es thaum peb ua rua peb lub sab tsi huv, peb tsi leeg txim pub rua Vaajtswv, tes Vaajtswv yuav tsi txais peb lub sab, Vaajtswv yuav tawm huv peb lub sab moog, yuav tsi nyob huv peb lub sab. Es thov Vaajtswv foom koob moov rua peb suav dlawg, kom koj to taub hab kuv to taub tas peb lub sab ntawm no yog Vaajtswv lub chaw nyob, yog Vaajtswv Ntsuj Plig lub chaw nyob. Peb yuav tsum ceev peb lub sab ntawm no kom dlawb huv pub rua Vaajtswv, hab pub rua Vaajtswv tug Ntsuj Plig nyob rua huv peb lub sab.